بسم الله الرحمن الرحيم. فصل في أركان الصلاة. Намазны арканларына етишдик. Охума гирише алайыкъ сразу. وتقدم معنى الصلاة لغة وشرعا. Алда салат деген затны маънасы гетди. Тил табатындан, шариат табатындан. Эсигизде бармы? Салат не зат эди? Тил табаты, дуа деген зат эди. Шариатда буса не зат эди? أقوال وأفعال. Сёзлер эди, ишлер эди, не этген? مفتتحة بالتكبير, такбир булан башланагъан, ومختتمة, битеген, بالتسليم, салам булан. بشروط مخصوصة, оьзюню хас шартлары булан. وأركان الصلاة 18 ركنا. Намазны арканлары 18 рукну бар деп айта. Гьали къарайгъыз, 18 рукну деп айтды чы. Бир-бир китапларда 13 деп бар. Не башгъалыгъы бар десе, мунда китапны жыйгъан адам тынчаймакъ бар чы. Гьали рукугъа баргъан заманда тынчаясан, бираз токътайсан. Шо тынчаймакъны айрыча рукнугъа санагъан. А башгъа китап бар дей, я буса, ону рукнугъа санамагъан, шо баргъан рукнугъа шарт этип санагъан. Шо рукнугъа токътамасанг, субгьаналлагь къадарча тынчаймасанг. Шо шарты тынчаймакъ, тынчаймасанг, рукну саналмай. О саялыгъа мунда айрыча рукну этген. А башгъа 13 деп санагъанлар рукнуланы, ону шарт этип къойгъан шо рукнугъа. Шуну айырарсыз. أحدها, оланы бириси, рукнуланы, النية, ният этмек. Ният деген не затдыр? وهي قصد الشيء مقترنا بفعله. Этеген ишинге къастынг байлавлу болма тарыкъ деп айта. Ишингде къастынгны болма тарыкъ деп айта. قصد الشيء, бир затгъа къаст этмек, مقترنا, байлавлу болгъан гьалда, بفعله, ону этемен деп. ومحلها القلب. Ниятны ери не ер деп айта? Къалбу, юрек деп айта. Ният не ерде бола? Къалбу, юрекде бола деп айта. Борч, да, юрекде. А булай зат бар, тили булан айтмагъа сюннетдир. Неге? Тил юрекге кёмек этсин учун. Шуну билме тарыкъ. Гьали адам бар, тилге уьйренип алгъан, тил булан айта туруп. Адамны эсине гелсе, бир-бир адамгъа айтсанг, я тил булан айтмай, я юрек булан айтып къойсанг, таманлыкъ эте десенг, олар тамаша гёре. Олай саналамы дагъы дей. Санала. Гьали адам бар, шо затгъа уьйренген чи гьали, тилге. Оланы бир затгъа ният этдире болса, бир узун ниятлар бола. Айтасан, айтасан, ону эсинде сакълап болмай о, узун саялыгъа. Олагъа, огъар рагьатлыкъ этме сюйсенг, я олай къыйналып нетесен, муна шу юрегингде шуну тутуп къойсанг бола сагъа. Шу таманлыкъ эте, шу ниятгъа санала десенг, олар огъар шекли геле. Неге тюгюл эсе, шо затгъа, шо къайдагъа уьйренип алгъан. Башлап билме тарыкъ, уьйретме тарыкъ не зат? Юрекде башлап ният болма тарыкъ. Тил булан этмей къойсанг да санала. Англадыгъызмы? А тил булан сюннет. فإن كانت الصلاة فرضا وجب نية الفرضية. Эгер сени къылагъан намазынг борч намаз болса, وجب نية الفرضية. Борчгъа деп ният этмеге борч бола деп айта. Борч намазгъа деп ният этмеге борч бола деп айта. وقصد فعلها, дагъы да не зат борч бола? Шону этемен деген къастынг да болма тарыкъ, وتعيينها, шо къайсы намазгъа экенни де тагъйин этме тарыкъ, белгилетме тарыкъ деп айта. Нечик? Мисал учун, нечик тагъйин этип къоюп бола? من صبح, эртен намаз, أو ظهر, яда тюш намаз, масала, мисал учун деп айта. Гьали къарайыкъ. Адам борч намаз къылагъан заманда не этме тарыкъ? Уьч зат болма тарыкъ ниятында. Не зат деди? Биринчиси, шо намаз эте болсанг, борч намаз, этемен деген къастынг болма тарыкъ. Бир. Экинчилей де, магъа борч деп этме тарыкъ. Экинчилей, уьчюнчюлей де не этме тарыкъ? Белгилетме тарыкъ къайсы намаз экенни. Англадыгъыз? Янгыдан. Этемен деген къастынг болма тарыкъ. Бир. Шону къайсы намаз экенни инна белгилетме тарыкъ. Тюш намазмы, экинди намазмы къылагъанынг? Эки. Сонг да уьчюнчюлей де борч деп этме тарыкъ. Англадыгъыз? Шу борч да зат юрекде болма тарыкъ адамда. Шуну этемен деп. Нечик бола? Мен ният этдим, не этемен деп? Дёрт рекаат, например, тюш намаз этемен деп. Муна, тюш намаз этемен деп. Эки зат жыйылды. Англадыгъызмы? Борч болгъан. Муна уьч зат жыйылды. Шу уьч де зат ниятда болма тарыкъ адамны юрегинде. Шо заман шо ният бола, санала. أو كانت الصلاة نفلا, яда буса намаз сюннет болса, нечик сюннет? ذات وقت, оьзюню вакътиси бар. كراتبة, ратибат намаз йимик. Ратибат намазны къачан къылабыз? Тюш намаз чакъыргъан сонг вакътиси гире чи. Шо вакъти сюннетлер бола. أو ذات سبب, яда себеби бар сюннетлер. كاستسقاء, янгур тилемек. Янгур ёкъ, янгур явмай. Аллагьгъа тилейбиз. Эки ракаат сюннет намазны къылып, янгурну тилейбиз, тюгюлмю? Не намаздыр? Себеби бар. Себеп не затдыр? Янгур тилемек. Янгур ёкъ чу. Шу себеби бар намазлар деп айта. وجب قصد فعلها وتعيينها لا نية النفلية. Гьали шо сюннет намаз болса, нечик сюннет намаз? Оьзю вакътиси бар, яда буса оьзюню себеби бар сюннет намазлар болса, шонда эки зат борч бола деди. Къарагъыз. Къасду фиълигьа. Этемен деген къасты болма тарыкъ. Бир, белгилеме тарыкъ къайсы сюннет намаз. Ратибат къыламысан, яда буса янгур тилемек намазын къыламысан, яда зугьа намазы къыламысан, яда не намаз къыласан. Шу эки зат болма тарыкъ. А борч намаз къыламысан, нече заты бар эди? Уьч бар эди. Не затлар эди борчну къылагъанда? Этемен деген къастынг болма тарыкъ. Къайсы намаз къылагъанны белгилеме тарыкъ. Тюш намаз къыламысан, яда не намаз къыласан. Сонг уьчюнчюлей де борч деп этме тарыкъ. Борч намаз къыламан. А сюннетлерден буса нечик болма тарыкъ? Эки зат бар ниятынгда. Гьа, этемен деген къастынг бир, сонг да белгилеме тарыкъ къайсы намаз. Алдагъы уьч де ниятдан, алдагъы ниятдан экиси геле мунда. Къайсы гелмей? А бу сюннет чи. Сюннетге сюннет деп айтмагъа борч тюгюл. Мен ният этдим эки ракаат сюннет намаз къыламан деп айтмагъа, шону къошмагъа борч тюгюл. Тек къошма сюннет. Шуну айырып билме тарыкъ. Англадыгъызмы? Эки зат бар. Шуланы сорайжакъман. А гьали шу, къарагъыз, шу эки гьали борчда уьч затны айтды чы, сюннетлерде эки затны айтды. Шо борчлардан уьстюне дополнительный затлар къошмакъ сюннетдир. Мисал учун, сюннет намазгъа сюннет деп айтмакъ. Борчгъа бар, именно нече ракаат къыласан, не затгъа къыблагъа багъып, ону олай затлары бар. Къалгъан зат сюннет къошулагъан зат уьстюне. А борчлары шу, минимум шу болма тарыкъ деп айта. Яхшы. Эгер сюннет намаз къыламысан, тек вакътиси ёкъ, яда себеби ёкъ, онуки де бар. Гьали нафил мутлакъ не зат эди? Нафил мутлакъ айтады, мен ният этдим эки ракаат просто сюннет намаз къыламан. Ол тюгюл ратибат, ол тюгюл зугьа намаз. Просто мен ният этдим эки ракаат сюннет намаз къыламысан, огъар бир зат бола алса бола. Не затдыр о? Просто этемен деген затынг бола алса бола. Этемен деген къастынг болса бола. Гьали шо эки ракаат просто сюннет намазгъа, мен этдим эки ракаат сюннет намаз къыламысан. Мен эки ракаат сюннет намаз къылам, мен эки ракаат, мен зат къыламан деген затынг бола алса бола. А бу, например, именно таъйин болмакъ, сонг сюннет деп айтмагъа борч тюгюл. Муна шу зат башгъалыгъы бар шуланы. Экинчиси, вассани, экинчиси намазны арканларындан аль-къияму мааль къудрати алейгьи. Эретуруп болмакъ. Гючю чатагъан адам эретурмакъ. Гючю чатагъан адам эретурма тарыкъ деп айта намазда. Фа ин ажаза аниль къиями. Къарагъыз. Гьали булай зат бар. Гючю чатагъан адам эретурмакъ. Нечик англап къоюп бола муну адам? Кёбюсю бизде англагъан кюйде. Гьали адам, мисал учун, сакъат, просто эретуруп болмай. Аякъларындан эретуруп болмай. Шо эретуруп болагъан адам, гючю чатмакъ эретурмагъа. Эретуруп болмайгъан адам буса олтуруп къыла. Нечик англайбыз эретуруп болагъан адам эретурмакъ деген маънаны? Аякълары янгыз сав адам тюгюл, о маъна тюгюл. Бу ерде маъна, гьали бу имам Бажури язгъан кюйде, ай бихайсу ялгьакъугьу машакъкъа тузгьибу хушуагьу ав камалагьу. Гьали адамны намаз къылагъан заман хушуълугъу болма тарыкъ чы. Шо хушуълугъун эретургъан заманда адамны гетертеген, яда шо хушуълугъун камил кюйде къылып болмаймыса, шо хушуълугъунг болмаймыса, она шо маънагъа гиреди шо. Мисал учун, адам эретуруп бола, аякълары сав, тек адам эретургъан заманда адамны башы айланма башлай. Узакъ заман эретуруп болмай адам. Айланма башлай. Шо заман адам не эте? Айланма башлагъан заман башы намаз къайда къалгъанын буса билмей. Шо оьзюню гьалын ойлаша. Шо адамны хушуълугъу гете. Она шо адамны затгъа, шо маънадыр, оьзюню эретурмагъа къудраты ёкъ. Англадыгъызмы? Аякъларын эретуруп болса да ол, тек аврума башлай эретурса. Яда, мисал, адамны, мисал учун, яман одышкасы геле, эретурса болмай, эретуруп олтурмаса. Не эте? Намазын хушуълугъун гететеген затдыр барды ол. Она шолай болмайгъан адам, оьзюню хушуълугъун тайдырагъан кюйдеги авруву бармыса, эретургъан заманда, шо адамгъа не эте? Олтуруп къылмагъа гёрсете шариатда. Фа ин, айта тура. Фа ин ажаза аниль къиями. Эгер адам эретуруп болмаса деп айта, къагъада кайфа шаа, олтуруп къылажакъ, кайфа шаа, нечик сюйсе. Ва къуъудугьу муфтаришан афзала. Тек муфтариш кюйде олтурмагъа сунна. Муфтариш нечик болады? Гьа? Муна шу кепде салып аягъын. Гёремисиз? Гьали экинчи, биринчи аттагьиятда нечик олтурабыз? Аягъын бир этдирип, бу аягъынгны уьстюне олтурасан, бу аягъынгны булай саласан. Шулай салып, аягъынгны уьч этдирип олтурасан. Уьч этесен аягъынгны. Гьали булай зат да бар. Гьали не англаша? Адам эретурмакъ, эретуруп болмаса, олтуруп къыла. Олтуруп къылмаса, къабургъасына къыблагъа багъып ятып къылажакъ. Шо кепде къабургъасына ятып болмаймыса, аркъасына ятажакъ, тек башын къыблагъа багъып гётережек. Даже шолай да болмаймыса, алимлер эсгере, башы бар чы, башы булан ишара этежек. Янгыз башы булан зат этежек. Болмаймыса, гёзлери булан этежек. Болмаймыса, уже юрегине оьзюню намазны арканлары, муна гьана, Алгьам охуй тураман, рукугъа бардым, суждагъа бардым, аттагьиятны охуй тураман. Шолар бары да рукнулар бар чы, юрегине гелтирежек деп айта. Къачан болгъунча? Адамны гьакъылы тайгъынча, адамны намазы таймай. Намаз таймай адамны гьакъылы бар туруп. О саялыгъа намаз, инсандан намаз бир заманда да тюшмей. Гьали бу бир зат бар, бир-бир тайпалар болгъан. О тайпалар айта болгъан, эгер адам бир даражагъа етишсе, Аллагьу Таала оьзюнден борч намазны тайдыра болгъан. Шончакъы сыйлы даражагъа етишген, сагъа уже намаз борч тюгюл деп бир тайпа адамлар болгъан айтагъан. Гьали адамны, илмусу ёкъ адамны шайтан ягъына адашдырып къоюп бола. Олагъа гёре, шунча заман ибадат этесен, шунча заман ораза тутасан, мунча зулгьан тартасан, мунча Къуран охуйсан, гьали сен намазынгны къойдум мен сагъа, сагъа борч тюгюл намаз деп, шайтан гелип бир ярыкъ затда, суратда адамны алдатып къоюп бола. Шол нече адамны кёп адашдыргъанлар да бар. Не саялыгъа адашдыргъан? Илмусу ёкъ саялыгъа адашдыргъан. Гьали ол абид чи, къуллукъ эте Аллагьгъа, къуру даим ибадатны уьстюнде. Ол билмей не затны, адамны, даже къара, Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам ким, бары халкъдан сыйлы. Дурмуса да Пайхаммардан сыйлы адам бармы? Ёкъ чу. Пайхаммар лап да сыйлы адам буса да, Аллагьу Таала Пайхаммардан тюшюрмеген намазны. Ма, алайса Пайхаммардан сыйлы тюгюл адамны тюшюре? Тюшюрмей чи. Не англайбыз биз? Шариатны охугъанда, гьакъылы бар туруп, бир заманда биревден де намаз тюшмей. Шуну билме тарыкъ. والثالث, уьчюнчюсю, такбирату ихрам, къол байламакъ, «Аллагьу акбар» деп. Неге такбирату ихрамны къойгъан бугъар? Ким айта? Неге тюгюл эсе, шондан сонг намазны бузагъан ишлер гьарам. Ашамагъа намазны тышгъары янында яраймы? Ярай. Намазгъа гиргенде яраймы? Ярамай. Намаз гьарам. Ай, намазынг бузула сен ашасанг. Оьзюнг алгъан ишлер де шолай. فيتعين على القادر النطق بها. Шондан кимге борч бола? Борч бола деп айта, على القادر النطق بها. Шондан айтып болагъан адамгъа. «Аллагьу акбар» деп айтмагъа борчдур. Кимге? «Аллагьу акбар»ны айтып болагъан адамгъа борчдур деп айта. بأن يقول, айтмакъ булан, «Аллагьу акбар» деп. فلا يصح الرحمن أكبر. Тюз болмажакъ айтсанг деп айта, «Ар-Рагьману акбар» деп. Къарайсыз. Ар-Рагьман Аллагьны аты. Аллагь да Аллагьны аты. Аллагьны орнуна «Ар-Рагьман акбар» деп айтсам яраймы деп айта? Ярамай деп айта. Аллагьны орнуна «Ар-Рагьману акбар» деп айтса, тюз болмажакъ деп айта. Саналмай деп айта. ونحوه, яда мисал шогъар ушагъан затлар. Наподобие башгъа атларын гелтирсенг, о да ярамай деп айта. «Аллагьу акбар» деп айтма тарыкъ деп айта. ولا يصح فيها تقديم الخبر على المبتدأ. Хабарны мубтададан алдырма ярай. Гьали «Аллагьу акбар» дегенде, Аллагьу акбар. Аллагьу акбар. Бу мубтада, бу хабар. Жумлату исмия, мубтада, хабар. Гьали шу хабарны алгъа салып къойсанг мубтададан, «Акбаруллагь» деп айтсанг, шо да ярамай деп айта. Нечик айтма тарыкъ? «Аллагьу акбар» деп айтма тарыкъ. Англадыгъыз? كقوله, оьзюню сёзю йимик, «Акбаруллагь» деп айтып. ومن عجز عن النطق بها بالعربية. Ким болмаса айтып шону арапча, «Аллагьу акбар» сёзюню арапча айтып болмаса, ترجم عنها بأي لغة شاء. Любой тилге, сюйген тилге таржама. Таржума этер. Таржума не затды? Перевод этер деп айта. «Аллагьу акбар» сёзюню башгъа тилге перевод этер деп айта. ولا يعدل عنها إلى ذكر آخر. Шо «акбар»ны къоюп, «Аллагьу акбар»ны къоюп, башгъа, муну орнуна «Субгьаналлагь» деп айтып къояйым, «Альгьамдулиллагь» деп айтып къояйым, башгъа зикругъа гёчмей деп айта, «Аллагьу акбар»ны къоюп. Айтып болмаймыса да деп айта. Гьали, мисал учун, нечик бола десе бу? Гьали бизге рагьат тюгюлмю? Биз уьйренгенбиз, охуй туруп зат экен. Гьали адамлар бола, мисал учун, бир де арап тилини байлавлугъу тюгюл, оьзлени тилинде сёйлеген, и ислам динни къабул этди. Ислам динни къабул этген заманда «Аллагьу акбар» сёзню айтып болмай. Тили къайтмай адамны. Гьали заман намазны вакътиси битип бара. Не этсе де айтдырып болмай. Не этежек? Оьзюню тили бар чы. Гьали, мисал учун, орус. Гьали «Аллагьу акбар» перевод этсенг, «Аллах великий». Гьали шону айтып бола, шо орусча перевод этсенг. Шону айтып къояжакъ деп айта. Шолай болмайгъан адам. ويجب قرن النية بالتكبير. Гьали ниятны ябушдурма тарыкъ, байлавлу этме тарыкъ такбир булан. Гьана къарайсыз. «Аллагьу акбар». Айтдым чы. Борчгъа ният этеген заманда нече зат борч дедик айтмагъа? Борч намаз къыла болсанг, этемен деген къастынг болма тарыкъ, къайсы намаз къылайынгы белгили болма тарыкъ, и борч деп юрекде тутма тарыкъ. Гьали «Аллагьу акбар» деп айтгъан аралыкъ бар чы, къарайсыз. «Аллагьу акбар» аралыкъда. Муна шо «Аллагь» деп айтгъан башына, ахырына «р» деген ерге ери юрекде ният болма тарыкъ деп айта. Шо заман сени ниятынг бола деп айта. Борч деп айта шо кепде болмагъа. Намазгъа гире турсанг, «Аллагьу акбар». Шо аралыкъда шо уьч де зат бар чы. Этемен деген, борч деп, и не намаз къылагъанынгы, шо болма тарыкъ деп айта. Бизин Шафии мазгьабда шо. Ва амма Нававини айтсакъ буса, «фахтара аль-иктифаа бил мукъаранати бил урфияти». Имам Навави танглады деп айта, аль-иктифаа, бютюнлю бола деп, бил мукъаранати аль-урфияти. Урфда, адатда мукъаранат саналагъан кюю, шо бютюнлю бола деп айтгъан. Бихайсу юадду урфан аннагьу мустахдиру лиссалати. Оьзю урфда саналагъан кюйде, урф, адатда саналагъан кюйде, шо, гьали шо, оюна шо гелтирди деген зат. Гьали къарайсыз, адатда халкъны арасында. Гьали сени не айтды мунда? Ва яжибу къарну ният. Ният такбирге байлавлу болма тарыкъ деп айтды, тюгюлмю? Гьа, имам Навави буса айта, тюгюл деп айта. Шо ниятынг да, такбиринг де адатда халкъ арада нечик юрюле? Гьали, халкъ арада нечик юрюле? Мен ният этдим, только шонда «Аллагьу акбар». Гьали шо халкъ арада юрюлеген кюю бар чы, ниятны такбирге байлавлу этеген кюю. Шолай болса, таманлыкъ эте деп айтгъан имам Навави. Адамгъа шо якъда рагьатлыкъ бар, неге тюгюл эсе, шо эме рагьат. Къыйын адамгъа, не зат къыйын? Гьали шо айтмакъ, муна гьана къара. Сени юрекде муна гьана шо Аллагьдан башлап «р»гъа ерли шо уьч де затны тутма борчлу сен эсе, адамны юрекде шеклиги гелме башлай. Так. Мен «Аллагьу акбар» деп айтгъан заманда, гьа, мен юрегиме гелтирдим шо уьч де затны деп, адамны шону васвасы тувуп алып бола. Мисалгъа, гьали имам Навави айта, шо адамгъа, халкъ арада нечик уьйренген халкъ? Мен этдим билмеге «Аллагьу акбар» деп. Ону шо кепде таманлыкъ этген имам Навави. Тек токъташгъаны шо. Агьа, дей, токъташгъаны шо. Имам Навави айта, шолай болса да бола деп айта. Ва рабиу, дёртюнчюсю, къираатул Фатигьати, Алгьамны охумакъ. Ав бадалагьа, яда буса, гьана къарайсыз, Алгьамны охума борч деди. Алгьамны охума борч деди. Ав бадалагьа лиман лам ягьфазгьа, яда буса шо Алгьамны орнундан охумакъ, шо Алгьамны гёнгюнден уьйренмеген адамгъа деп айта. Фарзан канат салат ав нафилан. Намазынг сюе буса борч болсун, яда сюннет болсун деп айта. Мисал учун, къарайыз, адам янгы ислам динни къабул этип тура гьали. Намазны вакътиси чыгъып бара. Намаз къылмагъа тарыкъ. Адам Алгьамны билмей. Адам Алгьамны билмей. Неме тарыкъ да адам? Гьали адам, мисал учун, да, эгер адам, шо айтайым, арап тилни сама охуп боламса, гьали арапча, араплар нечик де янгы намаз этме башласа да, бусурман тюгюллер де бар чы оланы, арапланы. Гьали намаз этме башласа, о арапча биле чи охуп. Ол адам алып Къуранны, мусгьафны охуп къоюп бола. Бисмиллагьи ррагьмани ррагьим, альгьамдулиллагьи раббил аламин. Бир де арап тилни гьарпын да танымайгъан адам неме тарыкъ? Эгер де, айта, арап, шо, мисал учун, янгы ислам динни къабул этген заманда шо адам Алгьамны охуп билмей буса, яда огъар къырыйында айтма адам ёкъ буса, гьали нечикдир? Мен охуйум, альгьамдулиллагьи раббил аламин айтайым, мен айтгъан затны сен айтарсан. Мисал учун, къара, шулай. Гьали сен намазны охуп турасан, намаз къылма башлайсан, мен айтаман: «Бисмиллагьи ррагьмани ррагьим». Сени артынгдан: «Бисмиллагьи ррагьмани ррагьим». «Альгьамдулиллагьи раббил аламин». Сени артынгдан: «Альгьамдулиллагьи раббил аламин». Шолай айтмагъа къырыйымда адам да ёкъ буса, яда буса Къуранны, мусгьаф ёкъ буса охуп охумагъа, шо заман не этерсен деп айта? Шону Алгьамны орнундан охурсан деп айта. Ай, охурсан дегенде, Къурандан башгъа сураланы охурсан. Ма, булай бу сорав болуп да бола. Бусурман тюгюл адам сураланы билип боламы да Къурандан десе, гьалиги заман бек биле бола да. Неге? Гьали къарасагъыз, бу интернетге, затгъа, бир де бусурман тюгюл адам бар. Гьали о Къуран охуйгъан, арив Къуран охуйгъан адамлар бар чы. Оланы Къуран охуйгъанын ушатып, шолар айтагъан затны айта туруп, уьйренип ала. Бар, гёргенмен гьали булай ютубда къарасагъыз да, мисал учун, Табарак болсун, не билейим мен, башгъа суралар болсун. Шоланы просто ушатып, шолар охуйгъан кюйню, шо уьйренип алгъан. Бир де бусурман адамдан охуйгъан къайдасын осал къалмай. Бир бусурман тюгюл буса да. Гьа. Шолай охуп боламса, гьали, башгъа сураланы, шо Алгьамны орнундан шо адам шону охур деп айта. Шолай Алгьамны билмеген адам деп айта. Гьали мунда бу гелме тарыкъ дагъы да бираз эркин кюйде. Сонг айта: «Ва бисмиллагьи ррагьмани ррагьим аятун мингьа». Бисмиллагьи ррагьмани ррагьим буса аятдыр деп айта, мингьа, шо Алгьамны, камилатан, камил кюйдеги. Гьали аятлар Алгьамны сегиз бар. Бисмиллагьи ррагьмани ррагьим бир аят, альгьамдулиллагьи раббил аламин экинчи аят, шо бисмиллагьи ррагьмани ррагьим биринчи аят. Общий сегиз бар. Неге айтаман ону? Неге тюгюл эсе, мисал учун, гьанафи мазгьабда ону санамагъан онда. Бизин мазгьабда санагъан. О саялы айта сагъа мунда. بسم الله الرحمن الرحيم буса, бизин мазгьабда, имам Шафии мазгьабда, Алгьамдан аят деп айта. Алгьам, бисмиллагьны охумасанг, Алгьамынг саналамы? Саналмай деп айта. «ومن أسقط من الفاتحة حرفا». Ким деп айта, Алгьамдан бир гьарпны сама тюшюрсе, альгьамдулиллагьны айтмай, мисал учун, гьамдулиллагь деп айтсанг. أو تشديدا, ташдидни. Нечик? Ийя, ийя, ташдид бар чы онда. Ия деп къойсанг, ташдид айтмай. Адам динден чыгъып да бола, алса-алса, ия десенг. Неге де гюнге къуллукъ эте деген маъна геле ала. Любой ташдидни тюшюрсенг, أو بدل حرفا, яда буса Алгьамны бир гьарпны алышдырсанг, منها, шону бир гьарп, бир гьарпгъа. Мисал учун, вала, дот бар чы, за дейсен, вала залин деп айтасан. Не этдинг? Дотну загъа алышдырдынг. Шолай этсенг деп айта, لم تصح قراءته, шо охугъан заты саналмай деп айта. Шо охугъан заты. ولا صلاته, намаз да саналмай, إن تعمد, эгер иш этип этсе шо адам шону. Шолай иш этип шо ошибканы этсе деп айта. وإلا, эгер шолай иш этип этмесе, وجب إعادة القراءة, шо охугъан затны янгыдан охума тарыкъ деп айта. Гьали къарайыкъ. Алгьам охуп тураман. Вала даллин деп, яда булай къояйыкъ. اهدنا الصراط. Гьали сотну орнуна се деп къойдум мен. Билдим ошибка экенни. Къара энни. Мисал гелтиремен. Игьдинас сыратал муст, билдим. Янгыдан. Игьдинас, сот деп айтмай, се десем мен, шу ошибка охугъан затым янгыдан охума тарыкъман. Нечик? «Игьдинас-сырат» деп охудум, билдим ошибка экенни. Не этем янгыдан? «Игьдинас-сырат». Алгьамны янгыдан башлаймысан, башындан башлап? Шу ошибка этген еринг бар чы Алгьамны. «Игьдинас-сырат», «اهدنا الصراط المستقيم» продолжить этесен. Англадыгъызмы? Шолай этесен деп айта. И къалгъан ерни продолжить этесен. Яда буса, «مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم». Мустакъим бола, мустакъим дейсен, например. Ошибка этдимми? Янгыдан охума тарыкъманмы Алгьамны? Не этме тарыкъман? Шу ошибка этген сёзню алдын охуп охуйман деп айта. Сонг къалгъан ерни продолжить этесен. «ويجب ترتيبها بأن يقرأ آياتها على نظمها المعروف». Шу Алгьамны деп айта, тартип булан охума тарыкъ. Оьзю шу белгили назмусу гелген кюю бар чы, шону булан охума тарыкъ. «ويجب أيضا موالاتها». Дагъы да борч бола деп айта шону иелтип этмек Алгьамны. «بأن يصل بعض كلماتها ببعض», бир-бир калималаны «أن يصل», байлавлу этме тарыкъ деп айта бир-бирине. «من غير فاصل», айырмайлы. «من غير فاصل», айырмайлы. «إلا بقدر التنفس», тынув алмакъны къадары чакъы тюгюл эсе деп айта. «فإن تخلل ذكر», эгер бир зикру гирсе деп айта, «بين موالاتها», шу Алгьамны, шу иелмакъны арасында, «قطعها», шону гесе деп айта. Гьали къарайыкъ. Намаз охуйгъан заманда, мисал учун, пример гелтиремен. «بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم». Токътадым. Бир зат ойлашдым. Сонг «مالك يوم الدين». Мувалатым, иелтмалыгъым болдуму, болмадымы? Болмады. Не эте? Гесиле. Англадыгъызмы? Иелтип болма тарыкъ. Нече къадар чакъы? Тыныш алмагъа. Мисал учун, «الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم». Тыныш алмагъа. Шо тыныш алма чакъы къадар чакъы ярай. А сен шу болду деген чакъы болсанг, сен Алгьамны мувалаты болмай. Англадынгмы? Алгьам гесген болуп токътайсан деп айта. Яда буса, арасына зикру гийдирип. Гьали муну айтажакъ. Янгы охуй, «فإن تخلل ذكر بين موالاتها قطعها». Эгер арасына Алгьамны охуйгъан заманда зикру гийдирсенг, шону, Алгьамны мувалалыгъын гесе деп айта, иелтмакълыгъын. «إلا أن يتعلق الذكر بمصلحة الصلاة». Зикру намазны маслагьаты булан, пайдасы булан байлавлу болуп тюгюл эсе деп айта. «كتأمين المأموم في أثناء فاتحته», оьзю Алгьамны охуйгъан замандагъы маъмумну амини йимик деп айта. «لقراءة إمامه», оьзю шо имамыны къираатына. «فإنه لا يقطع الموالاة», шо мувалатны гесмей деп айта. Къарайыкъ. Биз айтдыкъ, Алгьам охуйгъан заманда иелтмек тарыкъ деди. Эгер арасына бир зикруну гийдирип къойсанг, шо иелтмекни гесе деп айта. Нечик бола о? Гьали биз билебиз, чюшкюрген заманда адам, чюшкюрген заманда не этме тарыкъ? «Альгьамдулиллагь» деп айтабыз, тюгюлмю? Намазны тышгъары янына. Намазны ичине тюгюл. А эгер намаз къылып турасан, чюшкюрюп къойдунг. Алгьам охуп турасан, «الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم». Апчи деп чюшкюрдюнг. «Альгьамдулиллагь» деп айтдынг. Гете къалды. О уьйрене ала чы гьали. «Альгьамдулиллагь» гете къалды. «Альгьамдулиллагь» деп айтдынг. Иелмакълыгъынгны бузамы? Буза. Альгьамны янгыдан охума тарыкъсан. Эгер иелмакълыгъынгны бузса, альгьамынгны, шу альгьамны янгыдан охума тарыкъсан. Англадынгмы? Гьа. Шу буза. Сонг, эгер деп айта, имамны артында намаз къылып турасан. Имам альгьам охуп тура, сен де арты булан альгьам охуй туруп барасан. Имам «ولا الضالين» етишдинг, сен буса янгы «إياك نعبد» десенг. Имам «амин» деди, сен де арты булан альгьамынгны къоюп «амин» деп айтдынг. Сени иелмакълыгъынгны альгьамынг буздуму? Бу ерде бузмады. Не башгъалыгъы бар десе, намаз булан байлавлу зикру иелтмеклигинге бузмай. А намаз булан байлавлу тюгюл зикру буса, иелтмеклигинге буза. Чюшкюрмеклигим намазым булан вообще связанныймы? «Альгьамдулиллагь» деп айтгъан заманда. Тюгюл чю. Амин связанныймы намаз булан, байлавлуму? Дюр. Ону намаз булан байлавлу зикрулар альгьамны иелтмеклигинге бузмай, намаз булан байлавлу тюгюл зикрулар буса, иелтмеклигинге буза. Шо бузагъан затлар бар чы, шо бузгъан заманда альгьамны янгыдан охума тарыкъсан. Шо алда пример сагъа гелтирген йимик. Гьали булай болуп да бола. Мисал учун, имамны артында намаз къылып турасан, имам хата болуп къалды. Гьали Къуран охуйгъан заманда бир сура охуй. «إذا جاء نصر الله والفتح ورأيت», токътап къалды, унутуп къалды. Сен буса янгы альгьам охуп турасан. «الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين». Гьали не этме тарыкъсан? Со огъар къаст этме тарыкъсан, Къуран мен де охуйма деп, и огъар эсине салдырма деп. Сен кёмек этесен, «إذا جاء نصر الله والفتح ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا» деп кёмек этесен. Гьа, ону эсине гелип охума башлай. Гьали со альгьамны токътатдынг чы сен. Альгьамны токътатдынг, огъар о аралыкъда со охуп берген заман огъар кёмек этдинг. Тюгюлмю? Гьали сени иелтмеклигинг бузулдуму, бузулмадымы? Неге бузулмады? Неге тюгюл десе, о зикру не затды о? Намаз булан байлавлуду. Намаз булан байлавлуду. Англадыгъызмы? О саялыгъа о бузмай. Шо кёп примерлер бар да, барын муну эсгермей къояйыкъ. Сонг, «ومن جهل الفاتحة أو تعذرت عليه لعدم معلم مثلا». Эгер де, деп айта, бирев альгьамны билмей буса, яда буса билмей, например, муаллим ёкъ, уьйренмеге адам ёкъ. «وأحسن غيرها من القرآن». Къурандан альгьамдан гъайры башгъа сураланы биле. «وجب عليه سبع آيات متوالية», етти аятны охума борч боладыр, «متوالية», иелтип, подряд гелеген кюйде. «أو متفرقة», яда буса айрыча охусанг да ярай. Мисал учун, бир аятны Сура Бакъарадан, бир аятны Табаракдан, бир аятны ондан, айрыча етти аятны охума тарыкъсан хотя бы. «عوضا الفاتحة», фатигьаны, альгьамны орнуна, деп айта. «فإن عجز عن القرآن», эгер Къуран охуп болмай буса, деп айта, «أتى بذكر», башгъа зикруну гелтире, деп айта, «بدلا عنها», шо альгьамны орнундан, «بحيث لا ينقص عن حروفها», гьарпларындан кемимейген кюйде, деп айта. Къарайгъыз, адам Къуран охуп вообще билмей. Бир затны да билмей. Биле зикруланы, например. Гьар тюрлю зикрулар бар чы. Шоланы биле. Шо биле буса шо зикруланы, шо альгьамны орнуна шоланы охуп, охусамы охур, деп айта. Англадыгъызмы? Неге тюгюл десе, о намаз къылма тарыкъ чы. Намаз вакътиси чыгъып бара. Намаз гьали къылмасанг сен, намазынг уже гете тура заманы. О саялыгъа не этесен? Шо Къурандан да бир затны билмей бусанг, шо зикруланы биле бусанг, шо зикруланы охума тарыкъ. «لا ينقص عن حروفها». Альгьамны гьарпларындан кемимейген кюйде. Альгьамны гьарплары нече бар? 156 бар. 156 бар, эгер «مالك يوم الدين» деп охусанг. Шо 156 гьарпдан кемимейген кюйде зикрунг болма тарыкъ. Этеген зикруларынг. «فإن لم يحسن قرآنا ولا ذكرا وقف قدر الفاتحة». Яхшы, зикруну да билмей, Къуранны да билмей, вообще бир затны да билмей адам. Намазны вакътиси чыгъып бара, мисал учун. Не этежек о адам? «وقف الفاتحة، قدر الفاتحة». Гьали альгьамны нече заманда охуп битесен, шо альгьамны къадары чакъы бар чы, токътап туражакъ, деп айта. Мисал учун, 30 секундда охуп битеми альгьамны адам? Шо 30 секунд иннемей туруп намазда токътап туражакъ, деп айта. «وفي بعض النسخ», бир-бир нусхаларда бар, деп айта, «وقراءة الفاتحة بعد بسم الله الرحمن الرحيم». «Бисмиллагьир рагьманир рагьимден» сонг альгьамны охумакъ деп бар. «وهي آية منها». Шо да бисмиллагь да альгьамдан аят деп шулай эсгерген, деп айта бир-бир затларда. «والخامس الركوع». Шундан къойдукъ гелеген дарсгъа. Альгьамдулиллагь.